Di tengah mewabahnya virus corona di Kalimantan Selatan, warga nang terdampak secara ekonomi mulai mendapatkan perhatian dari berbagai kalangan. Salah satunya Alfamart bersama dengan PWI Kalimantan Selatan wan Kodim 1009 Pelaihari menyalurkan donasi konsumen berupa bahan pokok kepada warga. Di tengah mewabahnya virus corona di Kalimantan Selatan, warga nang terdampak secara ekonomi mulai mendapatkan perhatian dari berbagai kalangan. Salah satunya Alfamart bersama dengan PWI Kalimantan Selatan wan Kodim 1009 Pelaihari menyalurkan donasi konsumen berupa bahan pokok kepada warga. Penyerahan secara simbolis dilakukan di kantor markas Kodim 1009 Pelaihari oleh Branch Manager Alfamart Cabang Banjarmasin, Andre Wijaya, kepada Dandim 1009 Pelaihari Letkol Infanteri Adi Yoga Susetyo. Sedangkan di kantor PWI Kalimantan Selatan, di Jalan Pangeran Hidayatullah, Banua Anyar, Banjarmasin Timur, diterima Ketua PWI Kalimantan Selatan Zainal Hilmi, kemarian Kamis 16 April 2020. Ya, sip, dah. Oke. Corporate Communication Alfamart Cabang Banjarmasin, Herfiansah, wayah ditakuni Prima TV, mamadahakan, bantuan ratusan paket sembako ini hasil dari donasi konsumen Alfamart nang diberikan kepada warga Banjarmasin wan Kabupaten Tanah Laut. Menurut Herfiansah, bantuan ini adalah bukti bahwa donasi nang diberikan konsumen hasilnya digunakan untuk kepentingan wan membantu warga nang sedang membutuhkan pertolongan akibat mewabahnya virus corona. Sementara itu, Ketua PWI Kalimantan Selatan Zainal Helmi sangat berterima kasih kepada Alfamart nang telah memperhatikan bubuhan insan media nang terdampak akibat wabah virus corona. Bantuan ini diharapkan dapat meringankan warga. Ya, ini dukungan kedua setelah dari Pak Gubernur Kalimantan Selatan untuk para wartawan, yang khususnya yang berada di lapangan. Hari ini kawan-kawan kita dari grup Alfamart memberi dukungan lagi. Ini mungkin Alfamart ini sudah beberapa kali mendukung kegiatan kita. Kemarin Hari Pers Nasional juga mendukung. Terus kegiatan-kegiatan ibu-ibu kemarin juga memberikan dukungan juga. Jadi kita ucapkan kepada Alfamart sebagai apa? Sebagai perusahaan yang membidangi di apa? Untuk minimarket, ya, di Indonesia. Mudah-mudahan ini menjadi apa? Menjadi panutan dari perusahaan-perusahaan lain yang sama-sama untuk menyalurkan sembako untuk warga terdampak dari COVID-19 ini. Sebelumnya, PWI Kalimantan Selatan mendapatkan ratusan paket dari Gubernur Kalimantan Selatan, Sahbirin Noor, untuk dibagikan kepada insan media nang terdampak akibat mewabahnya virus corona.